Jadi dulu, anu dulu. Video dulu punya, ada video dulu. Oh, turun mako, turun mako, turun mako. Itu punya na, iya, kuliah mi. Turun ko dulu, ada sedikit mami. Tunggu mi ko dulu. Iyo, coba ko ni. Iya. Dia tahu, teh. Ih, luar binangan ni. Coba. Buat mi tu dulu anunu, benangnu. Sampai ku tolak. Deh. Iya, iya. Salah namanya sumpah, ya. Cepat ko, cepat ko. Ngapa nu bawa itu anunu? Bagulungan nu. Bagaimana caranu pe? Oh, cepat ko, cepat ko. Cepat ko, cepat ko ni. Cepat ko. Kasih bajunu, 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 tadai bajunu. Cepat ko, cepat ko, cepat ko, sedikit mami. Jangko pegang begitu. Jangko lo tiada deh. Bangsat kau. Semua orang di sini na bilang buaya mau dilihat, padahal ikan mau dilihat. Aduh. Ele, ele, ayo, ayo, wae. Acci ni kasumpai musuh na masang anjo irawa. Udah, Pak.